Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Хэжэнгын дунда һургуулиин 10-дахи ангиин һурагша Доржиева Санжима. Дондог Улзытуев. «Үншэн сагаан ботогохон». Үндэр Хангайн дабаанда үншэн сагаан ботогохон, үншэн сагаан ботогохон эжыгээ һанаад мэлмэрүүлнэ. Эжэл энгин тэмээниинь эрхэлүүлэн үнэсэнэгүй. Дабхар дархи ашаагаа даажа ядан үншэнэгүй. Һүмбэр Хангайн дабаан дээр һүүлшынхиеэ амилба. Эзэн манжын ташуур дор энгин тэмээн алдалба. Арһан богсо ашааень ашажа байхыень мэдэбэгүй. Абагархан ботогондонь ашажа байхыень харабагүй. Үншэн сагаан ботогохон бүншэн, бүншэн тэмтэрнэ. Хоёр харахан нюдэнһөөнь ходол, ходол мэлмэрнэ. Энгин, энгин эжыгээ эрьен хараха һанахадань, табан гүрлөө ташуурынь ташаан бэеыень шатаанал. Энгэр ехэ дабаанай эгсэшье гээшэнь тэнсэлгүй. Эзэн хүнэй зан абариин эришье гээшэнь тэнсэлгүй. Зоболон ехэтэ дайдаяа зориболши даа, ботогохон. Гасалан ехэтэ харгыдаа гараболши даа, ботогохон. Халюун хотогор нюргаяа халсархадаа ёолохолши. Хатуу дүрбэн табгайгаа хагзархадаа уйлахалши. Энгин эжын ашаанай хүндэшье гээшэнь аргагүй. Элһэн манхан замуудай уташье гээшэнь аргагүй. Үншэн сагаан ботогохон бүншэн, бүншэн хатарна. Хаана холын хизаарта хадын дабаан матарна. Үншэн сагаан ботогохон үнөөхил Хангайн дабаанда алтан амияа алдажа, алдалан унахань магадгүй.